Kha kuphe kümüre küsü hio Rükulhü Pheseo. Pu po Mütüngoi Pheseo, pu Rüngüzümi pü. Pu tütse 25, pu rhü ki pungu mu inch 7, pu müshi kg 97. Pu CRWA mu CWA lü bu kümüzü küva thüma pü te. Vekhosazo, pu kuphe kümüzho küsü o hi. Pu po hü Dozo, pu Thüpisümi pü. Pu tütse 34, pu rhü ki pungu mu inch süri, pu müshi kg 95. Pu CRWA lü va pungu rüzü küva thüma mi pü. CWA lü va da rüzü küva thüma mi pü. Mu va sü Nagaland lü vo rüzü küva thüma mi pü. Mu rüna künü lü pu küve tho ki vo va. Referee thsi kakasa, kati thrala, cepa kümüzho küsü, Mister Vekhosazo Dozo ve te. Ui va küpü voze le va pü thüza kra ke ki mo ba zolo. Küve va zo, urüzü küve kone, urüzü püse, uri siko, uso ma chivo va zo, mano tisri. Rüzü ba la, kati künala, cepa kümüre küsü, Mister Rükulhü Pheseo ve te, kati uchu mi pü te, küve küsü mi pü te, kati sü rüzü la. Referee o thsi kakasa, rüzü küba la, kati süla, Mister Rükulhü Pheseo ve te.